Hello ripengrang, da·alde ia atchu budepa saksani me·su ge·giparangko simangna mesokatna am·enga. Aro adita atchu budepako sing·aba sing·anggen mo, bosturangko. Mesokatan baksa biko sing·anggen, sing·ani maiko aganchakanga, hai niangna mo. Na·a iko ra saubaski ra ma, ge·a botaniko ra ma, an·tang directionko dakan ari ge·a ma? Anga an·tang directionan dake ge·a, indiba da·o ia nambate tarina man·a ia, maiba ATMA madam, chingni madam ia, chingko jakkalgipa madam gamje. Bia namen ia technicalrangko tarie skiatna. Aro bia namen, aro chingko mamung saloba chemicalrangko, ureako na ganja. Da·ode cheya asalko bine to hai, ua matchuki asal donia ua. Ua matchuki asal, chinga iko darati ia, matchuki asalkoba da photo ka·e ra·angbo. Ia samangan. Indake ia maldes la. Aro asal naturalko nina iarangko taria. Maina. Acha. Na·a ia me·surangoni ra maidakgipako na·a, nang·ni ge·a botaniko maiko namnikbata na·a? Nang·ni ge·a botao ara na·a maximum? Anga, angni maximumde ge·a bota maximumde a·de. Na kobi ma, na mula ma, ma karek ma, ma ol ma, baring ma, mo? Angade gimikkon maximumde ge·a ia. Angni ge·ade karek ge·ani donggen, bilsi kari sokbaode September, October, August, September, October. Iarangde bate ade laisako ge·na maximum ong·gnok, aro kobi, ol kobi, banda kobi, phul kobi, aro broccoli, phul kobi. Ia gimikkon mix ka·e ge·gen. Indiba basakobade ia weather ba climate change ong·ani a·sel, ia seasonrang namjani a·sel, wa·al kama dake da mikka chian, mikka chian wa·al kama dake sitokaia, bilside bot·nin nochong a·soaia. Sogipa ara maia ra, kobi ma? Kobi ia we, kobi soa, aro ba so ia dal·ia, a·gukrang rate cha·gen, bipang ra tongkak tongkak dake ra indake. Acha, na·a ia. Hajalrangan boti botlainok inde. Ia bitchriko aran horticulture, agricultureniko man·ama, na bajalniko ramramniko bree·an ara iko ra ge·ama? Iade chinga order ka·a, iade bajalni, iade aoni, da·o ia ge·gipade horticulture, agricultureni karek donga, ukang aia bisi tera baja. Uade budu wenba dolingan kenang, uan ba hai ua agricultureni, ia horticultureni, ia bang·e kan tisa ra banga. Tomato, tomato. Iade an·chingni arong. Akan chae galjok. Akan cha·jok ia, merakku anga bangkan ia mina. Acha ia, nang·ni ia me·surangko ge·ani ara maiba medicinerangko skanggipa, ge·na skang on·ani dongama? Dongja medicine. A·kin nosto ka·ani, a·guk nosto ka·ani, iarangko na·a maiko maiba jakoba dakani, champenganiko da dakama? Champenganiko dakna gita man·ja, dai ko bajalni palgipa sumal samko satode kata de kata. Indiba ikode satja anga. Bisong indiba an·tang tarie meng·na katatgipa tariani mi sam donga. Mi an·chingni local. E·ching, rasin gipok, rasin gitchak, iarangko tarina nanga. Acha, ia maibaniko ra ge·a gamaniko na·a ra bano ia training ka·a na·a iko ra? Training ka·a, angade training de iade tarikko agana man·janajok. Bak mera gisang bri·ang jok, da·o ia maiba horticulture trainingo. Ia indakenma ge·a gamarangni bidingo na ATMA-ni trainingan donga. Hawe, maiba ia Gasuapara, Mineng, pa mobong ata mija bang·beangjok anga. Acha, uaniko ran song ara bang·a bang·ja hajira dakeba, remuneration dake man·arang dongama training re·mitingo? Training re·o na ba bisong aro cha·anirangko on·a. Badita dakerang on·a hajira? Bisong hajira 500 on·a. Indake bisongba. Badita bilsirang na·a ra iako dake cha·baengaha? Aiao, angade bilside 1996-rangonin anga ikoba chingi cha ge·a gamakte. Indiba anga experience chu·ongja. Da·o kangna bate experience chu·ongbajok. Da·oha changa ra mai, ong·ama? Hawe, da·o changbata we. Bateba bisinda batang 2000, 1999, 2000 bilsi dakbang anga experience chu·ongbatajok. Acha, iba nang·ni me·su ge·an baksana maibana bagan bariba dongchapama, cashew nut na, rubber na, maiba nang·ni ia bolam bite nanganio komla, gue, indakgiparang? Uarangba dongama? Dongja anga iarangde, dongade indiba gue pangsa panggni donga hai, ua guerang da·oha damdam dal·ba, dam ma deng ha dam ma neng·jok, pang bang·ja. Bao iang jawa pang 30, 40-rang donggen. Acha. Pang kolgrik kanggni da donga hawang noksamo. Bri sotbonganiko ra badita bagrang dake man·paa? Hao, pang 40, 50 ja, pang kolgrik kanggnihan ua ia hawa noksamni. Ia ichi ja pang kengrang donggen. Biapde dal·aha dal·ade. Indiba bite nangja, da·oha ge·ani gimin. Mitam da·oha dal·denga. Dal·gipaniko badita bagrang dake man·enga? Bao, batanggimin sal somoide bak bag chi penglahan mat nachin de batanga bilside. Bag dokrang ni dok aran dake phosol komiroang sadu bilsi bilsina. Awe, awe. Awe. Bilsi nararang dake komia mo. Awe. Bilsisa nangwakgen. Awe. Bilsi gnigipanode komigen. Awe. Cashew nut, gue, wasa no aja te·brong, te·gatchuba indake dakamo. Joljol bilsi ana joljolde apsande nangjaro bisongde. Aro da ia merakkuba bo. Ia merakkuba bo jom gande saenga ua. Iko da·o sam satna nanga, chimangande ba satna man·srapja. Acha, da·alde ianon dontongaina jok mo. Ia, mitela. Acha, Gasongoba bang·a a·bri aro a·kawe jolrango me·su samjakrangko ge·na gita namen a·sal rigipa biaprang ong·a. Ia biaprango bilsiantin ge·e game cha·anio, komibeoba ge·ani kri baditaba hajal tangka 15, 20 ba laksana bate pale cha·na man·a ine aganronga. Uni gimin gisiko nanggipa manderang me·su samjakko ge·eba da·ororo ia chasongode adita an·tangtangni nokdangko maintain ka·na gita cholia. Uni gimin gisiko nanggiparang sakantian ge·e cha·china. Hai, ripengrang, da·alni kan·dikgipa videode iasan ong·aignok ripengrang. Simangni chakchike ia videoko nisoanina, nisoenggipa sakantikon mitela mo. Bye bye.